ई तो गोर बा, अब बढ़िया लागत ह, हम तो यही शादी करब। हे, समझाइ ला नरेश भैया इनके, नहीं पहले तो कीड़ा के फेंक फेंक के मरा जाई। का हो भगत भाई? हाँ भैया। अरे सदिया में ऑर्केस्ट्रा होई गवा? नाहीं यार भैया। का? जोन मिलतउ हैं 20-25 हजार, 30 हजार मंगतउ हैं ना, ऑर्केस्ट्रा सही नहीं बा है। यही बदे करल भगत, उ संगीत ऑर्केस्ट्रा में बढ़िया बढ़िया लड़की भी रखे, वो परते में भी काम कर देता है। अरे यार भैया, वो तो बहुत बेइज्जती अगली बार कइ देहे रहा। अरे यार, जानत ह, हो जात रहता है ये सब, हमेशा छोटी छोटी गलतियां होते रहत है भाई। अब अम्मा अगली बार माथा फेल कइ देहे रहा यार भैया। चले यार, होइगा, लेकिन बढ़िया समझ ला कि ऑर्केस्ट्रा तोहार एकदम नंबर एक क होइ जाए और मस्त मस्त आइटम भी रखे बा। समझ ला एकदम बराती समझ ला कुल खुश हो जाए, ई चीज जान ले। संगीत वालो, ऐसन नाहीं महंगा उ कह दे तो भाई, उहे बात। नहीं यार, हम बतिया लेब भगत, तू काहे टेंशन लेते है? हमके समझ ला साल भरे में चार पांच ठे लगन देवाइत ह, अब कोनो बात बेइज्जती नाहीं भागा। तू कहता तो चल, अच्छा ठीक बा। चला बतिया लेवा जाए उसे, और बढ़िया काम हो जाए परते में। चला। ठीक बा, गाड़ी चलाओ। बस इधरे लगा दे भगत भाई। आ गए ओकरे घरे। हाँ, इधरे लगा दे, हाँ, हाँ। देखा तो पक्का उक्का बनवा लिए हैं, मस्त एकदम। ऑर्केस्ट्रा में कमाई बहुत बा का हो? हम बहुत लगा था यार भैया। और हो नरेश भैया? अरे हे सोनू, आवा बैठा यार। और कैसे आया? बस बढ़िया बा, और बताओ। सब बढ़िया बा। ए मन्नुआ, कुर्सी लगा जल्दी से। देखा ना खड़ा है, अब लड़की रही तो चढ़ जाबा गच्चे से। तब अउर नरेश भैया, कैसे हाल चाल बा? और सब बढ़िया ही बाटे, सब चलत ऐसे। और और ठीक बा। कइसे आना हुआ? अरे यार भैया, ऑर्केस्ट्रा लिखवावइ के रहा लगन। कहो, तोहीं ना एक दिन आए रहे ऑर्केस्ट्रा लिखवावे? हाँ भैया, हमही आई रहे। लेकिन यार भैया, तोहार बहुत बढ़िया व्यवहार बा, तोरे चेला के व्यवहार बढ़िया नाहीं बा है। अरे यार भाई साहब, जवन होइ गा तवन छोड़ा, समझे? अब उ हमारा चेला एक दिन गलती कइ देस त बार बार गलती थोड़ो करे। चल अच्छा भैया, ठीक बा। चलो ठीक बा, इनकर भैया नरेश, तू लगनिया लिख ले। लगन लिखाई जाए, लगन लिखाई जाए, टेंशन मत ले तू लोग, तू लोग एकदम निश्चिंत होइके रहा। अब पानी उनी इन्हें कुछ खियावा पियावा, आए हैं त। लड़की लागत मस्त रहे। ला भैया, सेव खा। ला भगत, खा। का रे मन्नुआ, ई सेव कहाँ रहा? तो हमके पहिले बताए तो, हमके भूख लगी रही, हम खाई लेत ना। अरे यार राजा भैया, ये अपने गाउँ का लड़का सारे बहुत हरामी हैं। का भा? कहो यार भैया, का ई सेव खराब बा? नहीं। अरे नहीं भैया, यार। बढ़िया बा। बड़ा मस्त सेव बा, बड़ा मीठा बा। बतावा, सेव सारे इतना बढ़िया और ले जाइ गटर में फेंक दिया है। लार ये ना इतनी करी का क्या होते ने यार ये। का यार नरेश भाई, तू बेइज्जती करवाते यार, अगले बारी से बेइज्जती करवाते, कुकरे के जुठारा मिठाई खियाए दे, गटर में के सेव खिया तो बताओ। का रे मन्नुआ, सब तो सही बा, ई बताउ, सेउआ धोए रहे कि नाहीं? अरे उस्ताद, अब का बताई, सबेरे जात रहे निपटे, अब आधा से गांड धोए रहे, अब आधा बचा रहे धोए दिहे। अरे बाप रे। तो गटर में के पानी में ठीक रहा। भैया, तो मैदान के वाला पानी में, भैया, बैठा। बैठा, अरे यार बैठे, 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 बैठे। यार, बैठे, जाओ, बैठे। अरे बैठे, बैठे, बैठे यार। अरे बैठे। चले यार। अरे यार, आप भाई लगन ना लिखवा ले, बैठे। बैठा यार। सही बात हो रही है लगनिया। ए। और नरेश भैया, का हाल चाल बा? ठीक बा। मन्नू, कुर्सी उर्सी लगावा, भैया लोग बैठावा। बैठत जा। तब कैसे आया? का बताई भैया, एनका शादी क लगन लिखावइ के रहा। कहो यार, एनहे क सदिया पिछले साल ही रही ना। का बताई भैया, जोने के साथे एकर शादी होत रहा ना, उ लड़किया दूसरे के संगे भाग गई। का करबा भैया, सारे क सकलिए ऐसन बा। हे देखा, दिमाग मत खराब कर, नहीं लगन उगन ना लिखवा, हम जात हई। अरे यार रोशन भैया, तू बात बात पे गुस्सा आया था, बैठा ना, हम बात करती ना, बैठा। का यार नरेश भैया, ऐसन काहे कहत है? एक पे एक का शादी पहिले टूट गया बाटे। चला यार भाई साहब, अब ना कहब ऐसे। तब यार नरेश भैया, लड़की बढ़िया बढ़िया रखे है ना? टेंशन मत ला भैया, लड़की एकदम मस्त मस्त लाई चलब। तहार बराती देखी एकदम मस्त होइ जाई। ठीक बा भैया, ठीक बा। कही दे, एकाध ठे दिखाई दे। तब नरेश भैया। हाँ भैया। एकाध ठे रखे है, दिखाई दा। अरे यार भाई साहब, इसमें लड़की तो कोनो है ना, कुल चली गई अपने घरे। या देखा, हम बताइ देथी, जब तक हम लड़की देखब ना, हम लगन उगन ना लिखवाउब। एकदम रोशन भैया, तू यार लड़के टाइप का यार, ये शादी करे का लड़की देखबा? नाहीं, हम जब तक लड़की देखब ना, हम लगन ना लिखवाउब। अरे यार, बड़ा लँड़चटा है यार तू, का उन्हें से शादी करबा का? या देखा, तू ऑर्केस्ट्रा मालिक है, ऑर्केस्ट्रा मालिक के दायरा, समझा? पैसा तू न देबा, पैसा हम देब। बिना देखे लड़की हम लगन ना लिखाउब, बताइ दे। का यार रोशन भाई, तू बार बार काहे गरमाइ जाते? बैठ ना, बहुत ही लड़की बढ़िया बढ़िया ले ही ना। हाँ? का पता करिए करिए भट्टाइन लियाए दे तब। बेइज्जती तो हमार होए, बराती तो हमइ गरिअइहीं। पैसा हम देब, देखा बिना देखे लड़की हम लगन ना लिखाउब। हम पहिले बताई। भैया हम कहत है ना, तोहरे शादी में बढ़िया बढ़िया लड़की ले आउब। हाँ, हमके लँड़चटा समझे है का? कहे के सब कहत हैं, जब लगन आवे तो सब गँड़िये फाट जात। जब तक हम लड़की देखब ना, हम लगन ना लिखवाउब। ए, बैठ, बैठ, बैठ ना, हम बतिया लेथी। अरे राजा भैया, कौनो लड़की होते के दिखाइ देते कि संतुष्ट हो जाते। अबहीं त हईं नाहीं यार, कुल अपने घरे चली गए हइं। अरे भैया, कउनो हो तो देखाइ दे यार। रुका, अच्छा जुगाड़ करीथा। कहू यार मन्नू। हाँ। कुल लड़की तो अपने अपने घरे चली गई। हाँ, तब का करी? तोहार मलिया बा ना, ओही के बोलाइ दे। या देखा राजा भैया, अपने माल के बुलाउब उलाउब न। एन्हन सारे सकल से देखा हम लँड़चटा देखाथा, तो पटाए उटाए लेहीं तब। अरे तो बात के समझ, लगनिया लिखा जाइ दे, उन्हें कुछ करिहीं ओरिहीं ना। चला अच्छा ठीक बा, तू कहत ह त बोलाइ देत है। और अगर एन्हन सारे कुछ करे ना तो मारब ककरी अस फाट जइहीं। ठीक बा, जो लिया के आ। यह देखा, लिया के तो चलत है, लेकिन ये ध्यान दो, हम बहुत लँड़चटा है। अगर कुछ करहीं तो हमके बताऊ, मार के सारन का हाथ गोड़ तोड़ देबै। ठीक बा, ठीक बा। हेया, तहूँ ध्यान देहे रहे, तहूँ कुछ करे मत। अउ नाहीं अगर तू कुछ करू ना, तोहके त बाद में सबसे पहले तोहया पेला। हम जाते जान में जाबे। अरे, ए करेजा, सुना, अगर न चलबू तो बेइज्जती हो जाए ना हमार। तू तो हमार जान हो, हमार करेजा हो, हमार पोपो हो। तो हमके कुछ कहा मत। नहीं, कुछ ना कहब। तू चली जाबे पगली, तो हम मर जाब ना। चल, कुछ करे मत। नाहीं, हम कुछ ना करब। हाँ, कुछ मत करू, करेजा। देख ले जा, सब लड़की ऐसने हईन। चश्मा किसका हो? अरे, बरवा तो एकदम श्रीदेवी लागत है। का हो रोशन भैया, लड़की सही बा ना? अरे यार, लड़की एकदम मस्त बा, हम तो यही शादी करब। का रे सारे, ई का कहत हो तैं? हम कुछ ना जानी, हम यही शादी करब। का रे सारे, तोर तो शादी लग गवा बा ना? उ करिया बा, हम ओसे शादी न करब। ई तो गोर बा, अब बढ़िया लागता, हम तो यही शादी करब। हे, समझाइ ला नरेश भैया इनके, नहीं पेलब तो कीड़ा के फेंक फेंक के मारा जाई। अरे यार सोनू भैया, समझावे इनके। रुका भैया, हम समझावत। का रे, तोर जौने सदिया लगा बा ओकर का होए? उ भाड़ में जाए, हमके उससे नाहीं मतलब बा। हम तो यही शादी करे तो बढ़िया लागता। का रे सारे, नचनिया हौ ना। नचनिया है तो ओसे का बा? का एकरे पास सामान नाहीं बा का? हम तो यही शादी करब। समझाए ला राजा भैया के। नहीं हम पेलब तो हग देहीं इन्हें। जान ले है अब। अरे यार सोनू भैया, सब मिलता है के सारे के। रुका नरेश भैया, हम समझावत ही ना। मारे बुजुर्ग सन नहीं मुतिन देबे। सार के गांव समाज वाले का कहीं? गांव समाज वाले का? गांव समाज वाले तो सही करा चाहे गलत करा, उन्हन सारे के तो कामइ बा बुराई करब। हमके तो यही शादी करे, बड़ी मस्त बा। का रे सारे, ओकरे में का खराबी बा जौने से साले ते के रे? ई तो करिया बा, ओकर लड़किया करिया करिया पैदा होई। ई तो गोर बा, एकर लड़किया गोर गोर पैदा होई, हम तो यही शादी करब। आय हाय। या नरेश भैया, समझाइ ला ना बच्चा। अरे पेलब तो मरे जइहीं। चुप रहो, चुप रहो, लगनिया लिखा जाइ दे। काहे चुप रही यार? तोरा लगन सगन के मैं लाँड़े पर। चुप भाग जा दोनों जने, सारा तो मार के हाथ गोड़ तोड़ देबइ। चल सारे भाग, ना तोरे चक्कर में महूँ मारा जाब। लेकिन यार भैया, हम तो यही से शादी। और मार सारे के। और मार। मार सरवा। मार सरवा, लगन लिखाओ यार सारे। मार सरवा। मार, मार, और मार।